Ko yo seberanoi, namen ko lok seberanoi, seberanoi o bogoa mesep sepasok kak ge o bulak ne. Ha, ko yo semanui, au seberanoi ne. Au gi ade slawei ne dasi, gi masiak lok mesoa slawei luyen. Ko sebelum ko selingkuh, sebelum ko lok mesoa slawei luyen kan, ha, sado do ade ngenyan nu, keliak dio kilak pengorbanan ngenyan nu. Nyo ko sebonto ne. Ngenyan nu ba, mulai jam 5 pueng o si bi lalau munen, cok das. Awei yo. Ha, jam 5 pueng o si lalau munen, lalau moi alau mpuk arak, sado bloa, sado mpuk, sado segalo hal ne o. Ha, jam 5. Ko gi masiak tidua. Ha, coa ko namen pengorbanan ngenyan nu o. Ha, sapui nak unen o gi ade tinggal nak tuai. Gi belek igai mok bokoa, gi belek igai mok cakia ne. Ko alem cakia lok tenui kulo, bloa lem bokoa lok mpuk kulo. Ati kenoi sudo, anok nu bi nginoi kulo. Anok nu coa si lok nga ko, ko kulo coa si tenang mandal. Anok nu lok nga ngenyan nu kulo. Pakso ngenyan nu gambian anok nu. Awei yo contoh ne. Anok nu lok moi da, nunoi. Ngenyan nu, yo pun ko kemliak, keliak jo, keliak jo sebelum ko. Do, ha, ya. Anok yo lok nunoi da, ha. Alau munen awei yo, cakia do, bokoa do, ha, ati sabun, ati segalo hal. Sudo awei yo, gi lok min kunai tepap. Ha, tepap bi dau. Ha, bajau api dio yo? Yo bajau anok nu, ngen bajau nu. Keh nu nak kui malam Minggu, ha. Gegok nu alau moi karaoke malam Minggu, ha, dio bajau-bajau nu. Ha, aku atu ca. Ati si sudo nak dio yo. Bi belek kunei dio. Ha, sapui dasi, gi lok ngesok kenoi. Ha, gi lok ngesok. Lok mureng arak, gureng pisang o lok nureng. Sudo mureng pisang lok kemsok mui. Sudo kemsok mui lok mureng kan msian. Sudo ko madeak ngenyan nu man kan msian. Aku si coa man kan msian. Lok kemsok upan nu ba, upan nu gi mbuk kan msian. Ati ko nak buka daging. Ha, keliak ba dio pengorbanan ngenyan nu. Ati si sudo nak di bae da. Ha, ko gi lok kenoi lok kemsok arak seno. Arak jo nge anok gi masiak nginoi. Seno gi lok kemsok arak seno. Gi lok kebiak lok melayan ko ba. Lok kemsok seno lok danang nyo, lok musang danang nyo kulo igo ai. Ha, ati si sudo nak di. Lok gosok bajau nu yo kelem ba. Amen si bi kei sudo tepap bo. Lok genosok, anok nunoi. Ha, ati muk mui da. Bi jam 2 kebilai ati muk mui ngenyan nu da. Ha, sudo o bogoa, sudo muga murus anok, murus dasi yo, ngenyan nu. Bi jam 2 kebilai. Ati si sudo muk mui da. Ha, anok nu lok nurus, ko ne lok nurus, ha. Segalo hal lok nurus kute nak dasi yo. Jam 3. Lok alau kenoi, lok alau gabuk ba, lok alau gabuk meak stuang. Sebelum lalau meak stuang o, peralatan anok bayi o kedau kulo. De tas yo. Gi lok mbin kulo. Anok lok mbin, tas yo lok mbin. Payung lok negong. Ko coa ko nam hulung dau je. Lok alau o. Coa lok alau ngecing bae ne da. Ko nam ko alau ngecing, ko semanui ba. Slawei coa nam. Jo lok mbin. Tisu lok mbin. Jo lok mbin. Ha, awei yo. Jo pajak bae da, ha. Pengorbanan tai, pengorbanan ngenyan nu da sebelum udi selingkuh. Igai lok ku madeak ngen udi. Sebelum udi selingkuh, keliak kilak pengorbanan ngenyan nu. Cang ngenyan nu. Ko madeak ngenyan nu man kan msian. O, coa si nak coa man kan msian, si nak dopoa. Ko madeak ngenyan nu bogoa makei daster. Coa si gi nam siuk di nak dasi bogoa penyiup nyupau segalo hal. Coa si telalau. Ha, amen ko lok ngenyan nu baes, amen ko lok ngenyan nu coa makei daster, ko melei caci de dau ne. Jo awok gi masiak upak, alau upak merime, gi masiak alau mupak-mupak mopoa, gi masai baes agi lok mesang ngenyan luyen. Ai, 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 ai. Lala de mai karaoke. Mbuk rokok, topah mi caci 15 ribau. Ade selawei ca. Oi, manyeh selawei. Gilo selawei luyen. Agin mesoa selawei luyen. Au, gen nginyan ku narasi bosan ku kemliak. Ho ai, be kileak kemliak ko bosan kemliak nginyan nu. Ko coa tinget, ha? Janjai nu ngen nginyan atau ko media gero? Ko kemliak nginyan nu gi mulen atau gero? Baes ba nginyan nu kuni selawei uyo, ha? Getai si nginyan nu coa nam maki bajau baes, ko coa kolam mukua. Getai awok-awok nginyan nu ke kidek, ko coa ko min moi salon. Getai buk nginyan nu keribo, ko coa ko mboni nginyan nu. Ha, dio ko harus sadar dirai kileak. Keliak pengorbanan nginyan kileak, mbak meker gak nu. Ko ba cuman ko nam mesoa caci. Meli caci, ha, 500 ribau bulen, ko asai meli caci 5 juta. Caci genep ba. Amen meker nginyan sekuni pueng ngut pelbeak o, ha, kerjo ne o, caci gi genep, caci kedau o. Don bilai ai dah. Keke ade boga mute ate bilai kerjo, ha? Sekuni pueng ngut pelbeak, bo i ulak nginyan nu. Ha, sebelum ko madeak nginyan nu kidek, sebelum ko dapet kemliak selawei luyen baes. Ko kemliak selawei luyen baes, gen ne ba tun o ngewea, tun mancing o, memang upan ne baes, upan ne padek. Hai, ba selawei ara pelakor ya. Baes lem upan, lem meli upan ne, ha? Jadi amen ca upan kidek, ca gi dapet ko. Ha, ko sadar kileak, sebelum ko yala selingkuh, keker kileak pemasukan nu, pemasukan ca gen, ha, pengeluaran dau ko, anok dau, nginyan ade lok meli upan, ati siwo umeak, ati bayar listrik, kileak mesoa selawei luyen. Oi, ndak ina, melawai sangku, melawai sangku, bai sangku melawai kemliak ko. Ha, ijai o, maksud madeak ngen ko ya. Keliak nginyan nu kileak, posisi nu aku aro, amen ko caci dau, amen ko kayo, nam ko mok, cak mok nginyan puluak ko mok kan. Asal ko kayo, jo coa cetena madeak ro nginyan nu besaro, ko gilem sangi selawei luyen, semaro tun luyen. Akli bah bujang-bujang dau o selawei, jibeak benrai ko bi ade nginyan. Ha, kalo tun dingkul lo, jo lo kutu nginyan bi ade, gilo selawei luyen. Jibeak ko melayan tun luyen, kekuak-kekuak nu caci ne dau. Si o direktur. Ha ko, gi masih ara-ara boga juai ala unu-unu nde no. Enrau ai. Cukup ado. Jo tau ai no. Sebelum dia mesoa selawei luyen, keliak pengorbanan kileak. Ha, amen si bujang, tun bujang lem salah mete dedak soal ba dia. Ko ya bi ade nginyan, bi ade anok. Jin rau ai, amen caci ca gen. Amen ko dau caci, ko buak lok nu, lok ko mukua imol lu, amen ko kuak kajo selawei mai lo. Ho, tau ai ne dau gi. Ha, sudo jibeak, yun roi ko, harap pelakor-pelakor. Ko ai pelakor, amen ko coa ko namen do ca gen nginyan, ade kune. Amen ko bi namen do ade nginyan, enroi ko jibeak ko gemak, duso loi ko. Ha, gemak nginyan tun na. Kecuali ko coa ko namen. Amen manui yang merayu ko, ko manyi, ade nginyan nu ca, ade anok nu ca, amen si madeak ca, mok. Amen si ade nginyan, ko bi namen si ade nginyan, nroi ko meli loi ko, jibeak ko mok. Be saleak ne ko. Manui bi saleak kulo. Awok bi ade nginyan, ha? Gi masiak gatau awok. Weh, selawei be tetena melayan. Amen selawei be do pelakor, si memang si nusak umeak-umeak tun, tetangga tun, rumah tangga tun nusak ne. Ijai manui, jibeak, nroi, keliak nginyan nu kileak, ha? Ko lok nginyan nu baes, meli caci de dau, lok mesti salon. Jibeak ko melon si kerjo. Melon suara ade pembantu. Melon si kemrejo de pembantu kute. Jibeak melon nginyan nu. Bukan nginyan nu baes, ha? Jo nginyan bi kidek, alam sa luyen. Cari solusi do. Amen kalau melon nginyan nu baes, ko coa melon nginyan nu mon kontroi, ha? Jibeak melon si ngesok, jibeak melon si ngepel, jibeak melon si nepap. Dah solusi ne, cari mesoa selawei luyen kan solusi, ko bosan, ko mesoa selawei luyen na. Coa si masuk dah. Selean ku kemliak ngen selawei dau, ba. Gara-gara semani ya sepacok ne. Selean ku. Oh, ha, jibeak. Amen